प्रथम लड़ाऊं श्री हरिदास आसुधीर जी। प्रथम लड़ाऊं श्री हरिदास आसुधीर जी को, दूजे श्री विपुल बिहारीदास गाऊं मैं। नागरी सरस नरहरि बल्लभ माधुरी, रसिक पीताम्बर चरण रूप चित ध्याऊं मैं। श्री ललित किशोरी गोरी मोहनी ललित भोरी, बार बार भगवत रसिक उर ध्याऊं मैं। यही बर मांगत है सखी निज राधिका, भरि भरि उमंग सब दिन ही लड़ाऊं मैं। वंदो चरण बार बार राधाचरण जू के, बाबा विश्वेश्वर श्याम सुंदर कृपा भारी। वंदो चरण बाबा फक्कड़ सदा जो रहे, नाम भगवत दास करुआ व्रत धारी। बानी पढ़ायवे में, गान कला पायवे में, सेवा सिखायवे में ममत कहूँ कारी। इन्हीं की कृपा मनाय हों विपिन बसों, राधिका करत दंडवत ल्यो हमारी। लाडली किशोरी अलबेली मम प्राण धन, अपनी कृपा सो अपनाय मोहि लीनो है। सब विधि दीन अधीन मोहि जान प्यारी, निज कर माथ धारि कै सनाथ कीनो है। प्यारी ने सनाथ कियो हाथ मम कर लियो, कही हम बिलसते जो तोहि सुख दीनो है। हियो सुख सो भर्यो निरखि चरनन पर्यो, सुरति सुख राधिका देखत नवीनो है। बलि जइहों श्री रसिकाचारज, नित्य विहार प्रगट कियो जिनने, मथ निज हृदय सिंधु बर बार। भ्रम तम श्रम सब हरे हमारे, कर गहि सकल समारे कारज। श्री भगवत रसिक प्रशंसित कीने, श्यामा श्याम सहायक और। श्री हरिदास, श्री हरिदास, श्री हरिदास। आज के प्रसंग में श्री स्वामी बिहारिन देव जी महाराज अपने निज जन को समझा रहे हैं और अपने सुख को निज जनन को कृपा करके बता रहे हैं कि आज मैंने कहा देख्यो है। बड़ी कृपा बिहारिन दास जी की, जो उनने अपने भीतर के भावन को भैया लेखनीबद्ध कर दियो और लेखनीबद्ध करके आज हम लोग उन्हीं भावन के अनुसार ध्यान करके और स्वामी जी की रसरीति को प्राप्त करवे के काजे भैया साधना कर रहे हैं। तो आज के प्रसंग में आप कह रहे हैं कि नैन सुफल करि जुगल नवल। अरे सखी, आज तू अपने नेत्रन को ये जो नव नवायमान छवि ते अटे भए हैं, जो नव नवायमान छविन को मानो संग्रहालय हैं, जो नव नवायमान छविन के मानो सागर हैं, ऐसे जुगल को तू नेत्र भर भर के देख, और देख ही नहीं सखी, तू मन दे के देख। कितने जन कोई भी काम करें तो मन दे के काम करवे बारे कम हैं। आज यह बिहारिन दास जी यों कह रहे हैं कि देख री देख मन दे। इनको जो तुम निहारो, इन्हें जो देखो, इनके जो दर्शन करो, वो मन दे के करो भैया। आप जब कोई भी काम मन दे के करोगे, तो भैया निश्चित ही हमें बामें सफलता मिलेगी। ऐसो बिहारिन दास जी कह रहे हैं कि मन दीने मन पाइए, मनसा को भ्रम खोय, जो मनसा मन ही मिले, तो मुकुंद मन होय। सबरो खेल जो भी है, वो भैया मन पे ही आधारित है। मन यदि हमारो काऊ चीज में लग गयो, तो भैया सफलता तो निश्चित ही है। तभी तो बिहारी दास जी कह रहे, बिहारीदास मन सों कहें, अब न लगाऊं तोय, जस गाऊं हरिदास को, तैं सुख दीनो मोय। उनने स्वामी जी महाराज की कृपा ते जो स्वामी जी ने उनको पढ़ायो, समझायो, दिखायो, वह सुख को भली प्रकार ते बिन्ने समझ लियो, निहार लियो। तभी तो मन पे कह रहे हैं कि भैया अब तोको मैं नहीं लगाऊंगो, अब तू मन दे के स्वामी हरिदास जी को भजन कर। आज जो हमें सफलता नहीं मिल रही है, वाको कारण कहा है? वाको कारण तो भैया यही है कि हमने अभी स्वामी जी को पूरो मन नहीं दियो। इत मन उतहि सवाय मन, ऊंचो नीचो होय। जो मन सो मन तोलिए, तब मन पूरो होय। एक पल्ला में भैया यदि 50 किलो वजन होय, 50 सेर होवे, एक पल्ला में 40 सेर होवे, तो पल्ला ऊंचे नीचे है जाएंगे। पल्ला बराबर तो तभी ही होंगे कि भैया मन दे के आपको मन प्राप्त है सके है। तो यहाँ ये बिहारिन दास जी कह रहे हैं, मन के ऊपर यदि बोलबे की आज्ञा होय, तो भैया मन के तो बहुत दृष्टांत हैं। पर यहाँ यदि उनको सबन को लाएंगे तो भैया या ते बिल्कुल हट जाएंगे लीक ते। या समय जो पद चल रह्यो है, तो या मारे भैया इतनो ही कह के या मन को, तो यहाँ बिहारिन दास जी महाराज कह रहे हैं कि भैया अपने जनन ते कह रहे हैं, देख री देख, देख री अर्थात सखी भाव के जो उपासक हैं, मन दे, इन्हें मन दे के देखो, इन्हें बिगर मन दिए मत देखो। जब आप मन दोगे तो वो दिख भी लग जाएंगे अपने आप। फिर आप कह रहे हैं, बैठे करि मंजन मनरंजन। बैठे करि, बैठवे को भाव आपको और भी अनेक जगह स्वामी जी की कृपा ते समझायो है। बैठवे को भाव स्वामी जी के घर में भैया आलती पालती मार के बैठना नहीं है। बैठवे को भाव भैया इनके हृदय में आज सुरति रस बिलसवे के इतने भाव बैठे हुए हैं, इतनी उमंग उनके भीतर भरी भई है, बैठी भई है। तो बैठे करि मंजन मनरंजन। मज्जन कहें भैया अनंग ते विवश भये, काम केलि के वशीभूत भये। ये पाठ में मंजन नहीं है, मज्जन है ये। और मनरंजन, मनरंजन अर्थात दोउन के मनन को रंजन करवे बारे, प्रसन्नता ते भरे भये ये दोनों जुगल को नाम मनरंजन है। और मज्जन कहें अनंग रस बिलसबे की चाहना लिए, अर्थात ये दोनों भैया आज अपने नए नए भावन को हृदय में धर के, संजो के, बैठाय के भैया, और आज या सुरति रस के मैदान में मानो दोनों ये सुरति रस के खिलाड़ी खेल खेलबे कूँ आतुर हैं। तो बैठे करि मज्जन मनरंजन, अंजन नैन निमेष न दै। जैसे नेत्रन में अंजन रहो आवे है, ठीक तुम अपने नेत्रन में या स्वरूप को भर के, या स्वरूप को निहार के अब अपने नेत्रन को निमेष न दे, निमेष न, एक निमिष को भी भैया अपने नेत्रन को इधर उधर मत चलाओ। अपने नेत्रन को एक निमिष के काजे भी इधर उधर मत जान दो। बहुत गहराई ते भरी भई लाइन है, फिर समझ लो। बैठे करी को भाव यहाँ आलती पालती मार के बैठनो नहीं है। इनके हृदय में सुरति रस खेल खेलबे के जो भैया नए नए भाव बैठे भए हैं, मज्जन, ये भैया मज्जन कहें अनंग की सेना ने इन्हें घेर राख्यो है। बैठे कर मज्जन मन रंजन, ये दोनों एक दूसरे के मन के रंजन हैं, एक दूसरे के भैया मानो मन के भावन को समझवे बारे हैं। ऐसे जुगल को आप अंजन, जैसे नेत्रन में अंजन रहो आवे है, ऐसे या छवि को तुम अपने नेत्रन में बसाए के राखो। अब अपने नेत्रन को निमेष न दे, एक निमिष के काजे भी अपने नेत्रन को चलायमान मत करो। स्वामी जी को जो भैया ये सुरति विहार है, ये तो समाधि को ही है, और यहाँ प्रिया प्रीतम की भी समाधि है, और या सुरति रस निहारबे बारिन की भी समाधि ही है। तभी तो स्वामी जी कह रहे, आओ समाधि भीतर। ये समाज भी जो हम गामें भैया, ये समाज नहीं है, ये समाधि है। ये एक एक अक्षर को कितनी बार मुखिया और झेला लेवे, ये समाज नहीं है, ये समाधि है। वाई लाइन को फिर, वाई लाइन को फिर, वाई लाइन को फिर। तो अंजन नैस निमेष न दे। फिर आप कह रहे, बानत विविध कुसुम अवतंसनी। यहाँ बानत को जो भाव है, बानत को भाव यहाँ बानिक बनावो है। ऐसी विचित्र अटपटी बानी है, जाकू भैया आप अपनी बुद्धि और अपनो विवेक लेके यदि याकू समझनो चाहो तो कबऊ नहीं समझ सकोगे। याकू तो भैया श्री हरिदास नाम में ये तन मन प्राण रंगे, तब भैया स्वामी जी की कृपा ते। तभी तो कह रहे हैं बिहारी दास जी कि बिहारी दास श्री हरिदास सुविद्या, यह निज धन धरि राखि हृदय में। जब भैया एक तो विद्या होवे, एक अविद्या होवे, एक सुविद्या होवे। और जब भैया सुविद्या तो तब आई जब श्री हरिदास नाम रूपी धन हमारे हृदय में आए के बैठ गयो। तो यहाँ ये कह रहे हैं, बानत, बानत को भाव बानिक बनावो। विविध, विविध माने नाना प्रकार के, बानत विविध कुसुम, कुसुम माने ये प्रिया जी, अवतंसनी। यहाँ अंसनि हसि भुज दंडनि दै। प्रिया जी ने प्रियतम को अपनी रुचि के अनुसार अपने अंगन में समाहित कियो है और बाँहन ते बाँह कस के प्रीतम को हँस हँस के और या सुरति सुख को आज प्रिया जी बहुत ही प्रसन्नता ते भरी भई बिलसा रही हैं। श्री बिहारिन दास रसमत्त परस्पर, बिहारिन दास जी कह रहे हैं कि ये दोनों परस्पर आज प्रिया और प्रीतम, कुंज बिहारिन और कुंज बिहारी, कैसे ये रस में आज दोनों मत्त भये भये हैं। मिल बिहरत, इनके रोम रोम भी मिले भये हैं, अंग अंग भी मिले भये हैं। और भैया, ये ऐसे मिले भये हैं कि इनका जो मिलन है, नील अरुण सित पीत में कौन कर सके अंग विभाग। इनके अंगन को विभाग करनो, विभाजन करनो, इन्हें सुरझानो भी भैया अत्यंत, आप ये मान लो कि सावधानी ते ही ये सुरझाए जाए हैं। ये सुरझानो भी ये सहचरी ललिता ही जाने है। तो बिहारिन दास रसमत्त परस्पर मिल बिहरत, ये जो दोनों विहार करे हैं, ये केवल ललिता हरिदासी को सुख प्रदानबे के काजे ही करे हैं। ललिता हरिदासी जो भी कछु करे, इनको सुख देवे के काजे, और ये जो भी कछु करें, ये सहचरी को सुख देवे के काजे ही करे हैं। मिल बिहरत सखियन सुख दे। यहाँ ललिता हरिदासी, ये जो सहचरी है, या सहचरी को ही ये सुख प्रदान करवे के काजे भैया, या सुरति रस को बिलसे हैं। और ये सहचरी भी भैया इनको ही सुख प्रदान करवे के काजे ही, और या सहचरी ने बपु धारण किया है। सहचरी के काजे श्री किशोर दास जी कह रहे हैं कि दंपति के सुख में सुखित अप सुख गंध न लेस। किशोर दास रस भाव को यह सूक्ष्म रस देस। जहाँ सहचरी को जो सुख है, सहचरी को जो जीवन है, सहचरी जो जीवित है, वो केवल प्रिया प्रीतम के सुख को निहार निहार के जीवित है। और प्रिया प्रीतम जो जीवित हैं, वो या सहचरी द्वारा प्रदत्त जो रस है, बाको ही पान कर कर के ये जीवे हैं। जैसे भैया मालती को एक भौंरा, मालती एक लता को नाम है और बा लता को ऐसो स्वरूप है कि बा में जब भी फूल खिले तो वा फूल को जो पराग रसपान करे का है जो भौंरा, वो वाही को करे भैया, काऊ दूसरे पुष्प को वो भैया मधुपान नहीं करे है। ऐसे ही ये स्वामी हरिदास जी महाराज श्री ललिता हरिदासी के ऐसे अनन्य हैं ये प्रिया प्रीतम। कि ये जो सहचरी जो सुख परोसे है, वाही सुख ते भैया ये अपने प्राणन को तोषण पोषण करे हैं। और सहचरी जो सुख इन्हें प्रदान करे, वो इनकी रुचि, इनकी इच्छा, इनकी भावनान को समझ के करे है। इन तीनों को भैया एक ही स्वरूप है, एक ही विचार है, एक ही आहार है और भैया एक ही रंग है, एक ही तरंग है, एक ही उमंग है। तीनों में कहूँ कैसो कबहूँ कैसो भेद नहीं है भैया। ऐसो ये स्वामी जी हरिदास जी महाराज को ये रस देस है। तो मिल बिहरत सखियन सुख दे। ये सहचरी को सुख देवे के काजे ही ये दोनों जुगल और भैया बिहार करे हैं। या प्रकार से स्वामी बिहारिन देव जी महाराज ने या पद में और या बिहार को और सहचरी को कछु स्वरूप या प्रकार से वर्णन किया है। आज के प्रसंग को भैया यहीं विराम कर लें। श्री हरिदास, श्री हरिदास, श्री हरिदास।